Ibe tingchua i lungtapenme ne namai kepeikeu zingka mengeu sum mai gu Marasam News kedei rinsa zieme kune pungwang gai de lei. Colombian sipai dung ne Europe kedei tebei tew tat ze Ukrainian sipai ramme du dumpuak kedei kangge Russia sipaime ne kambai gebe lupat chi ra pechiam ketei gai gu lei ze South America country gu Defence Minister ne tenai kepeikeu zingkai kechum hemama ge sa lei. United Nation ne marasam pau gabe luigum ze Colombian kedei ze tingkum riak seruk ria ze penui kedei lung gene tesiesia ze kedei heguang gu sipaime nai henam bai kia pezat kecham kecham benai reheu hega zube bau drug cartel katingkang ze hereitew zebambe kedei akat lei ze kecheu lei. Zaine kedei perei pemik medai ruge dumpuak kedei kangge kambai gebe landmine kilangbe kedei lei ze United Nation ne sa lei. Colombian sorkari ne marasam paume taige sa ze dumpuak kedei kangge kambai gebe puakpatbe ne heziemmena chang na haichu medai kename du tewchat ni lei zai heziemmena chang kereusimbe du tew kahezam lei ze sa lei. Colombian Defence Minister Diego Molano ne sa ze Colombian kedei gu sipaime dumpuak kedei kangge kambai gebe lupat ra pechiam chi kamime landmine expert tu Ukraine kedei tat ze dumpuak kedei kangge Russia sipaime ne kambai gebe lupat ra Ukrainian sipaime du ketei gai ra United Statesme ne kû ze bam lei ze kecheu lei. Quadrilateral Security Dialogue, Quad ze zinai kepeikeu zingka medai dam mai ge Japan, India, Australia na United States kedei gu body peime ramme wangka ro ze daigum ze aime kedei medai pebau kat tew ze kedei kat ne kedei kat tu tesiyi ze ngabam mei belam ge Tokyo gene hedeudam sam gai de lei. Aipau Quad Summit Tokyo ge bambe ge mâ pethâu dibe ramme gu ranglia gai ra de lei. Prime Minister Narendra Modi ne sa ze Quad ze pehî keduibe kak gene kedeirei dei di ma hangge mâ pethâu di kesangbe pebau kat chang di lei zai penui ne ki rabe pungpat kaibe agenda ze Indo-Pacific sungkling taige bambe heram ramme bau kat tew ze aipau Quad ze mâ keyibe hangge teilung gai ra lingpat kai de lei ze sa lei. Zai Prime Minister Narendra Modi ne sa ze Quad ze Indo-Pacific sungkling taige heram bam ma hangge tesiyi ze lung hegei tenai benai kelak yi dichu benai sap kantipbe hangge teleu gai gu lei ze kecheu lei. Aipau Quad Summit tingkum changna zangkai kena Tokyo ge bambe ge Prime Minister Narendra Modi, US kedei gu rezietepeu Joe Biden, Japanese Prime Minister Fumio Kishida nai henai kakene Australia kedei gu kachibe Prime Minister Anthony Albanese ne wangherua lu ze deudam sam gai de lei. Chige United States kedei gu rezietepeu President Joe Biden ne sa ze Washington ne Indo-Pacific sungkling taige bambe heram ramme hangge kata leine kanangbe hangge ngkam let kai gu lei ze sa lei. Zaine Russia ne Ukraine namdi sugut ze hereitew gut chambe kedeirei dei di gu hingde territorial integrity and sovereignty heram langchang pe ra tedeu lungsangpungbe nai lungzeuneutewbe heguang kedei gu hingde tewpang lei ze kecheu lei. Zai Japanese kedei gu Prime Minister Fumio Kishida ne sa ze Russia ne Ukraine namdi sugut ze hereitew zebambe United Nation gu charter nai hingde tewpang gai ze bam de lei zai aigumbe Indo-Pacific sungkling taige bambe heram ramme taige pemak ra teleu ra de lei ze Japanese Prime Minister Kishida ne sa lei. Zai Australia kedei gu Prime Minister Anthony Albanese ne sa ze anui Indo-Pacific sungkling taige bambe heram ramme anui gu sipai peran tew nchi ze anui kedeimi ramme ba gene ngum ze maritime cooperation tew mi ze tew nchu gu ra nang lei ze sa lei. Tingkum kena ria Shirui Lily pa ngi Shirui Lily Festival song ta kai lube chang Manipur Ukhrul District ge Shirui Lily Festival tingkum changna zangkai kena hengi churai ra mata leine keda luai lu ze la de lei ze kecheu lei. Anui haimena ne chigai ra yi lei Shirui Lily pa ngi ze tingkum ge lukat gap ne pebâm ngau yibe pi ra pebâm kecham kechambe ne wang ze tebei tew ro tat ze Shirui Lily pa Kasong Peak himlo ge pi ra tatbe ngi de lei. Shirui Lily pa ze kedei perei ge pebâm akat gap ne pepe hera pa lei zai da kechîngme ne sa diakbe rasam legend ne sa ze aipau Shirui Lily pa ze Shirui Kasong Peak himlo ge runne pat lei ze kecheu lei. Lu medai Shirui Lily pa ngi fourth edition Shirui Lily Festival tingkum changna zangkai kena ze tingnai mipui medai hengi rabe namai kepeikeu zingka medai sum mai gene Shirui Lily pa ngi ngi chu gu de lei. Marasam pau game ne sa ze lu medai Shirui Lily pa ngi tingkum changna zangkai kena ze Manipur Governor La Ganesan ne Shirui Lily pa ngi lepat kai gu lei chige Manipur Chief Minister N Biren Singh ne Chief Guest tew ze bam gu lei ze sa lei. Zaine aipau Shirui Lily Festival tingkum changna zangkai kena ge Shirui Concert heleu tewliabe British Progressive Metal Band penui zine Monuments zai kedabe India kedei gu band ramme wang ze heleu tew kahelit ze Shirui title hangge kahelit ku de lei. Zai Shirui Lily pa ngi tingkum changna zangkai kena ge Miss Shirui Lily hangge heleume leu yibe zai ngau yibe du kedak ze Miss Shirui Lily title hang peibe bam gu lei ze sa lei. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma ne zinai kepeikeu zingka medai dam mai ge Haflong Dima Hasao hedui nai nsianibe bam zai hemei mei gene tew nsianibe bam ramme pi ro tat kai de lei. Anui haimena ne chigai rai i lei, tetibe tenik kak ge Dima Hasao District Haflong nai Longria ge tingtung hi perenchi kesangbe wang ze tingruikeube gene hedui naibe nai dilu ritlube hemei meikeu ze pebâm misonggabe bam ge ’mphuiki nai kelakki ramme tewnsia ni de lei. Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Haflong ge wang ze tingruikeube gene hedui nai ze penui ki tewnsia geni ze relief camp Lower Haflong LP School ge bamme du hedau ze sampau ’nsam gai de lei. Chipau chângge Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Hokai Punchi keloa ge hemei meikeu gene kahereube pat ze anui Zeme mina hangchum Kisetew Zeme tingkum 34, Ningchinglungle tingkum 12 zai Pauramsuilungbe Zeme tingkum 48 aime mina hangchum kelakme du hedau ze desui hai gabe dam lu ’nsam gai de lei. Zaine Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne sa ze Assam sorkari ’mbia gene kanangbe leine aime kelak hangge ngua gai gu lei zai pau gu sorkari ne ex gratia tewnsia dibe mi peirui gabe kecharangkang peipat ne lei ze kacheu lei. Zai Assam Chief Minister Doctor Himanta Biswa Sarma ne Dima Hasao District Administration nai kusarit ki gu kedi ketieme zai baudipeu ramme nui ze deudam sam gai ze kelobe lungge Dima Hasao District hedui naibe nai hemei meikeube gene tewnsia nibe ramme teleu mirai ra hang teleu gu lei ze sa lei. Punjab Chief Minister Bhagwant Mann ne Punjab State Health Minister Doctor Vijay Singla du henim tewbe nai lungsang tew makbe tâ chipat ze petâ pengeu gene lutu ni de lei ze kacheu lei. Aize Punjab Chief Minister Office, CMO ne zinai Kepeikeu ze 24 dam mai ge marasam pau gabe luigum ze Doctor Vijay Singla chuna Punjab Health Minister tew ze bampeu ne sorkari gu matâtewme taige 1% commission rule ra hang kie kanchi ze kie ze bam luigum ze chipat chi ziene lei ze sa lei. Anui haimena ne chigai rai i lei, henaikum Punjab Legislative Assembly election tingkum 2022 ge Vijay Singla du Mansa constituency gene peram pezetme ne ’nchâ ze kelang gaipeu de lei. Zaine henaikum Keramkeu ge Doctor Vijay Singla hangge Portfolio of Health and Family Welfare Minister, Punjab Health Minister tew ra hang tabam pei gai kau de lei. जब मेरा नाम मुख्यमंत्री के लिए अनाउंस किया गया, तब भी मुझे अरविंद केजरीवाल जी ने कहा था कि भगवंत, जो मर्जी हो जाए, हमने भ्रष्टाचार बर्दाश्त नहीं करना। मैंने उनको वचन दिया था कि एक पैसे की भी हेराफेरी बर्दाश्त नहीं करेंगे, चाहे वो अपने हों हेराफेरी करने वाले, चाहे बेगाने हों। इसी सिलसिले में मेरे ध्यान में एक केस आया कि मेरी सरकार का, पंजाब सरकार का कैबिनेट मंत्री अपने डिपार्टमेंट में टेंडर और बाकी खरीद फरोख्त में से 1% कमीशन मांग रहा था। तो मैंने उसको गंभीरता से लिया। ये मामला सिर्फ मेरे पास ही है, मीडिया के पास इसकी कोई जानकारी नहीं है, विरोधियों के पास इसकी कोई जानकारी नहीं है। मैं चाहता तो इसको दबा सकता था। अगर मैं ऐसा करता तो मैं लाखों करोड़ों पंजाबियों का दिल तोड़ता जिन्होंने मुझ पर यकीन किया। तो मैं अपनी पार्टी की जो विचारधारा है उसके भी खिलाफ होता। और मैं एक्शन लेने जा रहा हूं। उस मंत्री का नाम है डॉक्टर विजय सिंगला, जो कि सेहत मंत्री पंजाब में कैबिनेट में थे। Canadian pop star heleu tewchibe peu Justin Bieber ne henaikum Baikeu ze 18 tingkum 2022 ge Justice World Tour tew ze India kedei gu New Delhi capital namdi wang ze heleu tewliabe concert tewbe bam gu lei ze Book My Show nai AEG Presents Asia ne zinai Kepeikeu ze 24 dam mai ge haimena tage sandu pat kai de lei. Marasam paume ne sa ze Justin Bieber kedeirei didi pebam kecham kechambe dei di namai Kepeikeu tingkum 2022 gene chu ze makum Kezinkeu tingkum 2023 changbe kedeirei dei di 30 ria ze tebei tew tat ze heleu tewliabe bam gu lei ze kacheu lei. Zai Justin Bieber pop star ne heleu tew rabe pehî peting timsak kaibe ze Jawaharlal Nehru Stadium, New Delhi gene lei ze sa lei. Zaine apau concert gu ticket ze Book My Show ge wang rabe ’Ncheukeu ze 4 gene ticket zu chu gu lei zai ticket mi ze rangkâng 4000 gene pemi chu gu lei ze kacheu lei. Aigene namai gu marasam news kaluai gai de lei, pi gai zangking gai ni me lei ’ndu tuâ de lei.